Buongiorno, ciao Adriano. Buongiorno. Oggi sono qua con uno strumentino che è fatto di canna, che si raccoglie qua, nei pressi dei fiumi, dei mari. E ora vi racconto una leggenda, la leggenda do friscalettu. C'era na vota in Sicilia nu re, e stu re aveva du figghi. E allura era costernatu, pirchì non sapeva a cu ci aveva a lassari lu so regnu. E un jornu chiamò li du figghi e ci dissi: "U primu di vuatri chi mi trova na pinna di pru, iò ci lassu tuttu lu me regnu." E allura lu masculu circava a destra e la fimmina circava a sinistra. Un jornu si presenta nta lu re lu masculu e ci dici: "Patri, iò truvaiu la pinna di pru. Ora lu me regnu lu dugnu a tia", ci dissi lu re cavaleri. E però la fimmina non ci turnava, la fimmina non turnava, e allura lu re la mannò a circari. Tutti avevanu a circari la principessa, ma nuddu la truvò. Un jornu un picurareddu, mentri era vicinu a lu mari, nta nun cannitu, pigghiò un pezzu di canna e cu cuteddu, munna di ccà, spurtusa di ddà, nto mumentu chi l'ava a pulizziari, ci ciuciò dintra e si nn'accurgìu chi ddu pezzu di canna ci sunava. E allura continuò a ciuciari e lu friscalettu ci sunava e ci cantava na canzuni chi faceva accussì. E mentri ci sunava, na vuci di fimmina ci cantava di supra e iddu la sinteva e ci diceva sti paroli: "O picurareddu chi mmucca mi teni, iò sugnu a figghia du re cavaleri, e pi pigghiari la pinna di pru, lu me frati Peppi scilliratu fu." Appena lu picurareddu sintìu sti paroli, subbitu currìu versu lu casteddu e appena arrivò davanti a lu re ci dissi: "Maistà, truvai stu pezzu di canna, chi ora quannu ci ciuciu mi canta e mi dici na cosa cu na vuci di fimmina." Lu re nun ci crideva e allura pigghiò lu friscalettu e s'u mittìu nta vucca a idda e ci ciuciò. Però o re ci cantava n'autra canzuni, ci cantava: "O patri miu, chi mmucca mi teni, iò sugnu jittata nta l'acqui sireni, e pi pigghiari la pinna di pru, lu me frati Peppi scilliratu fu." Appena lu re sintìu sti paroli, subbitu mannò a chiamari lu figghiu masculu. Prima lu fracchiò a corpa e poi lu fici mannari luntanu da la Sicilia. E javi di tannu chi la Sicilia jeni senza lu re e la guvernunu sulu genti chi pensa a manciari e a farsi li fatti so, senza pinsari a quantu è bedda la nostra Sicilia e a quantu semu fortunati a stari ccà. E questa era la leggenda del friscaletto, che è questo qua. Io costruisco il marranzano, il friscaletto e il tamburello. Questo in particolare l'ha costruito però mio fratello, che si chiama Gianluca Galati, che è il numero uno nella costruzione del friscaletto qua in Sicilia. E adesso vi faccio sentire una piccola tarantellina, tarantella antica, tarantella del Seicento. In re minore. Un saluto a tutti, a voi di Bella Sicilia. È stato un grande piacere averla rincontrata. Grazie. Sempre un onore, sempre una carica di emozione che ci trasmette. Grazie. Complimenti, continui così. È grande il tuo lavoro che fai, Adriano. Grazie a voi. Che porti in giro e fai vedere le nostre belle tradizioni. Un saluto a tutti. Sicilia, grazie, a presto, arrivederci. Ciao. Questi video che realizziamo inaspettatamente, ammirando, incontrando degli amici, ci fermiamo e fermandoci nei contesti più belli, che è difficile non trovare, in quanto molte zone sono particolarmente la cornice adatta per ogni contenuto video, ci fermiamo e realizziamo video come quello appena trasmesso. Se vi è piaciuto, condividete, lasciate un commento. Al prossimo video sulla pagina Facebook di Bella Sicilia.